Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa i sabi, da a yuu ya, a dei ya, i programa e waka kon miti yu, di wi e kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu na Robbie Dadu Amain. Wi e sende wan odi gi ala den kondee masaa na busikondee. Da te u taki kondee masaa, gaaman, kabiten, ede kabiten, basiya, foluku, yonkuu, gaandi. Soseefi den Ingii baala fu wi tu, anga ala den bigi bigi man fu den. Den sama di lasi wan sama fu den, wi e kee pina. Te go doo, pala nái kaba. Leti enke fa u be taki, noiti a o kaba. Gaan dyuman di e bendi ede. Go na a taawan, a paiman yu e pai. Den sama di siki, so wi e begi Gadu gi den, fu den opo kon tapu tapu den futu baka. I fende wan bun, i fende wan uman, i fende wan lobiwan, odi, wi e poolo anga i. Wi e sende odi go na Holland, te Ameekan Kondee, wan baala fu den, a ná baa, u taki sani e go a neen bun, ala pe sama e aliki. Alwasi pe i de, fu na wagi ini, fu na pe. Bika nownow na hii goontapu, mensen, te a Asia wi e kisi telefon, dati wani taki na goontapu e aliki. Na so. U kon a u baka tide, leti enke fa u be taki. Da u abi sani fu taki anga u. WK kaba. Den uman nownow e poolo. Bika den man o abi pikin ten gi den tu. Bika WK kaba. Da nownow den uman e poolo baa. Taki a man fu mi, a lobiwan fu mi de, da a o abi moo aandacht gi mi. Bika WK be holi en. Ma san u o go du? U o go aliki wan poku, u o diingi wan mofu wataa, da u kon a i baka. I meke mi fii wan fii baya, di mi á be fii wan dei, lobi o. I meke mi lobi wan lobi boi, di mi á be lobi wan dei, sityo. Sabi san a taigi mi o. Efu trawan no sabi lobi mi, o sori lobi en ma. Efu trawan no sabi san na fii, a mi o sori lobi. I meke mi fii wan fii baya, di mi á be fii wan dei, lobi o. I meke mi lobi wan lobi baya, di mi á be lobi wan dei, lobi o. Sabi san a taigi mi o. Efu trawan no sabi lobi mi, o sori lobi en ma. Efu trawan no sabi san na fii, da mi o sori lobi. We di mama we leli, a be wani teke. Di mama taigi, a be wani teke. Da yu denki a taawan e du anga yu, baa. Di mama leli, a be wani teke. Koloi fu wan man, i mu boli en wasi. Bibi moi anga man, na dati a basi. Enyuka uma o, museka uma. Ekotika uma o, museka uma. I mama leli, a be wani teke. Lele teke, a taawan e du anga yu, baa. Di mama soi, a be wani teke. Arkiman, dyendee fu wan uman, dyendee fu wan man, dyendee fu wan libisama, na seeka iseefi. Gadu meke wi, no, a Gadu meke tu sama. Bakadati den kon meke wi, i mma anga i dda meke yu. Den soi fa i mu tyai iseefi, den kweki i te enke i kon bigi. En na ini a bigi de, somen sani den be e du den e soi yu. Ná ogii. Ma den be e soi yu, den be e kweki yu fu du san den mu du, den be e du fi i luku san bun fi i du te i kon goo, te yu o bigi. Fu na wan uman yu o teke, fu na wan man yu o teke. Arkiman, libisama sikin, fa u de ya, seeka i sikin, na wan fanowdu sani. Zowel gi manengee, zowel gi uman. I mofu, te yu o taki go a sama, i mofu meke sama sa lon gi i. Somen man e begi uman ya, u á e fende, na a mofu. Somen uman man e towe ya, na a mofu, na a ede uwii. Daarom meke uman, a falsu uwii di u e poti, u á lasi fu a omen yali u e poti en, yaniwali go miti, u kiin mi e wasi a sani na ten teitis. Alwasi i poti a human hair, toku i mu e wasi en seeka. A sa u de a ini wan tropisch kondee, san kondee. A á mu sumee buku. Zowel den manengee, den rasta fu u, baa, u seeka den. Fa a sumee sani, fa den e kai a sani, pukusu. Sama á be sabi san a pukusu, na tingi foo. Arkiman, wan man seeka fu wan uman, a mu seeka sani di de de. Poti i ketee, waan i ketee, seeka iseefi, poti i anduu, wasi anda, meke yu e sumee switi. I meke wan pikin, i teke faya wataa, enke fa i gaansama be soi yu, di i mu langa, tei i bee, diingi faya sani, di te fi i opo, i de paata bee, i de enke fa i be de, i de siili, te i meke, son leisi te a uman pasa a i se, a abi yonkuu pikin, i taki, a uman ya seeka. Ma sowan e pasa a i se, yu e si taki, yu meke pikin, i no kan pasa a wan sama se da i sumee lala. I musu sumee switi. I musu sumee den kolusu uwii. I musu sumee a anduu fi i teke wasi. Arkiman, tide na a dei, da den gaansama fu u be leli u fu go a baka pasi. Da tide na a dei da yu e de, arkiman, mi á sabi fa a sani de mu de discussie. Yu e yee taa sama e taki nownow wan modo kon nownow. I mu wasi doose da i fika ini. Alo, i mu wasi doose da i fika ini. Arkiman, mi no kan denki taki wan uman sama o opo da a taki i mu wasi yu doose da yu á wasi ini. Arkiman, sowtu sumulu e de anda? A sumulu de anda, i sumulu. Da yu o kon taki i mu wasi doose, bika da ini se seefi e kiin enseefi, zelfreiniging. U bali a goofiya. Daarom meke yu e si te u si bepaalde uman ya a sidon te a opo a nati, a pe nati. U á e seeka useefi. Fa yu o wasi doo da i fika ini? Fa yu o wasi doo, poti i ketee, wasi en seeka, wasi en te a dede, da i tapu en bun anga a duku. Fika en gi a man, te a man kon a fende en wawan. Heet. Kendi kendi. I si? Uman sama, te i go a sitaati kon taki fa a don dati, we, i mu wei wan duku, te i wasi te kaba, wei wan duku tapu anda fi i fu go a ako. Ma nownow u e opo futu waya waya. Da u abi a lef fu kon leg uit taki i mu wasi doose da i fika ini. Suudati patu. Suudati patu. Arkiman, a sani de, mi no si en fu furu discussie fu a sani de. Efu i nái wasi anda ini se, a sani o sumee. A o sumee. A no kan, bakteri de anda, na ala, ma a no kan taki anda seefi e rei. Da i ná a fu wasi, da te u opo a mamanten, da u ná a fu wasi u mofu moo. Efu i nái wasi anda, da i ná a fu wasi i mofu, bika i mofu seefi zelfreinigend fi i fi en so. Kaba a mundu. Kaba a mundu. Neti na kaba su, kaba a mundu. Busikondee uman baaka pikin. O, sani sa tu wi o, Afiikan. I kon leki en tide, i mu wasi doo. Da i fika a ini. A so seefi den manengee tu. Den manengee tu. Arkiman, yu enke manengee i mu pii sani wasi. Pii sani wasi, sumee wasi yu olo futu, i banga ati wasi en, meke a sumee, sumee switi. I no kai den jaren di a da ya, i pii en wasi. Kon taki a sani a man wan daai daai moo. Pii en wasi. Maak het open. Na achter fi wasi en. Taawan ná abi buba. Toku i mu wasi en. Da mi e denki a man di be go suku wooko. A man be go suku wooko, ne data o keur en. I sabi taki te i go da den e naki a i kindi, den e luku i futu, ala sani. Ne den naki a man, ne en kpowkpow ala peesi fi en bun. Ma a laatste peesi di en de, pii en manpeesi fu luku. Arkiman, a data a feti fu pii a man sani, te noiti a man pii en. Piimisi fu di a pii en, kpala wan weti fan. Den sama a moi, a poi tan a kamba a moi, dati vies. A data a taki: "Ga weg, je bent vies, man, vies." Ala weti fan. Dati wani taki a omen yali a á wasi en. A sani di manengee o pii en wasi. Den uman sama o wasi en tu. Son leisi du fu manengee sumee, ma du fu den manengee sumee tu, yu e pisi ala sani, yu e du dati, da i fii taki i ná o pii wasi, pii wasi. A so a man ya, a fende a wooko a fu na Suralco. A mu gwe a osu, den keur en af. Bika di data o go fu pii en, da data o be omen ten. Di a pina pina pii en, kpala ya weti fan. Enke den leti batlei. Data taigi en taki: "Nee man. Morsu, gwe." Dus manengee o, u pii wasi. Uman o, u sidon wasi a sani ye. Sama á mu kon koli i taki wasi doose da i fika a ini. Bika a ini seefi e kiin. A sani na zelfreinigend. Na batlei di yu e bai taki maintenance vrij, onderhoud vrij. U seeka en. Na a sani de son leisi, na a sani de e holi a man. Son leisi na a fu moi. Seeka i bedi, wasi en, da poti yu andu, seeka i se, poti i sani neti sowsu. A sa go, a sa kon baka, ma fa a kon, a didon, ne ai sumee taa sani. Nono. Ogii. Arkiman. Arkiman, wi enke libisama, tide na a dei, yu e si taki somen sama abi problem. Arkiman, te wan sama abi lichaam problem, lichamelijk, yu e si en direct. A sama ná man e waka bun, en futu koti, ana koti. Ma arkiman, a sani di e kai psychisch problem. Yeye problem. Na wan bigi problem nownow. En dati somen sama abi a problem disi. Da yu á mu si en taki wan sama fi i abi en, ai du wan sani san a á mu du. Yu e si taki a stress, da yu e fika en. I mu taki anga en. Ma i sabi san na a problem meke den sama nái wani taki? Te den taki, da u e kai den taki den law. Solanga wan sama, o, a wan lawman. Taa sama seefi e taki: "No meke mi kisi mi siki, no meke mi kisi mi law siki ede." Nee. Na problem i abi. En i abi wan peesi den e kai PCS. Psychiatrische Centrum Suriname. Na ape den data de, na te i go ape, ma somen sama e denki taki te den si den o, fu den si mi de o, Robi, a man e law. Nee. A ná lawman wawan e go ape, i abi afdeling. A sani na trapa de. I abi problem, te i á behandel en, da i e kon taki i go a wan fase fu law. Ma solanga u si a sama fu u de so, u tyai en go suku yeepi. Ma nee, di mi o si de, mi ná o go, di mi o si de, den o taki mi na law, data o naki mi lawman sipoiti. A no, a sani nái go so. I abi a sipoiti, i abi en fase. I abi wan sipoiti di den e sutu i fi i kalmeer a moment dati. Da i e kalmeer so, i e ligeli, bakadati i gwe a osu. Den gi i tablet. Ma ná ala sama di u si de da na lawman. Ma u e neem aan taki solanga a sama de, o, mi si sowan sama de, a sama de law. En da den sama seefi ná wani go. Den o feele taki te den o si mi de, den o taki mi na lawman. Ná wan sama wani tyai nen taki a law. Dus, en u e taki taki den sama nái taigi u. Son sama e kon taigi, te a sama kon taigi i, da i teke en problem, da i go vertel. Da i go teke en, da i vertel. En wan lo, san ala sama e du, vooral kelikiman seefi abi a sani de. Te i go taigi den a problem fi yu, da den e go a fesi go getuige taki: "Gadu taigi mi so," terwijl na wan zuster of wan taa sama ini a keliki den taigi en problem. Da i go a fesi taki i abi wan getuigenis: "Gadu taigi i so fu wan zuster, Gadu taigi i so fu so." Nee, daarom meke somen sama ná e wani taki en problem. Want u á e hou geheim. Da i e taki te mi be sama, a á be kon a mi. A á be kon a yu ya, bika di a o kon a yu, yu o taki en sani. Di a o kon a yu, yu o go gi a toli taki: "Baya, a uman de anga en man, na so, oho, a soni, a dati, a man e fon en, ofu a abi problem, a man ná e gi en moni, oho, ofu a e gi a." Ya, yu o go taki baka pe fi i komoto, da i go na a sama, da i suku yeepi. Da te wan sani o pasa, da yu o taki: "Saide a, te a dyombo a wei den bosi boki, da saide a á be kon a mi baa?" Ma di a be kon a yu, kande i be taki en sani di a be wani i go taigi sama. Kande a be e feele fu kon a yu. Kande yu, i be o go taki en taki baka. Den sani de, u abi useefi fanowdu. Te i si a problem de, na te a lati. Na te a lati. Bika altijd fa u de ya, dede sama ne a abi bun. Na dede sama den e gafa. Te yu e libi, yu abi feyanti, ma no wan sama di dede abi feyanti. Dede sama ná abi feyanti. Dede sama no takuu, dede sama no lesi. Dede sama no tyobo, dede sama no wei. Baa, oho, a uman de, a kiin di a be kiin, a sama de be tyobo te a tyobo. A uman de, ho, a diki fa en futu be deki baa. Logo panti ya talala baka. Efi i si en futu ai waka e kon. Mi sabi wan frow be de na Ayumakondee. A frow futu be fini enke, ma be di a dede. Ala sama fu a dede osu, oho, si en baa, a frow de, te ai waka e kon ya, fi i si en bowtu, fi i si en koiti, a so en koiti deki. U e holi dede voor de gek. U e holi den dede sama, u e lei gi den. Oh, a baya de baa, a uman de, a kiin di a be kiin baa. Oho, fi i si en ya, te ai boli, en osu de felefele. Kande wan yali wan leisi a be bee uwii, ofu wan yali wan leisi a be wasi. Ma di a dede kaba, oho, ai baa, u lasi wan bun sama. Na dati. Dus te i de a libi, da i á bun, ma te i dede, da i bun. Da u e relativiseren go miti a sama baka, te a sama de a libi, te a kon a yu anga en nowtu. Te a kon a yu anga en nowtu taki: "Luku mi, mi e siki, u yeepi mi." No wan sama de fu pai mu yeepi. I go a disi, a ná a moni. I go a dati, a ná a moni. I go a so, a ná, ma di i si a dede pii. Oho, fi i si moni sa e kon na a dede osu. Fi i si moni sa e kon na a dede osu. Ala den sama di abi moni, taawan e go yuu moni fu poti a dede osu. A osu ya mu poti moo a taawan. A osu ya, na mi anga mi osu o poti. Hei, ala man mu poti, ala man mu poti 3000 kolu, ala man mu poti. Fu so, u mu doo 100.000 fu goontapu mu si fa u beli a dede. Ma di a sama be kon a yu, a á be abi alisi fu nyan. Da yu o abi a lef fu taki: "We, di a be de a problem, saide a á be kon a mi? Saide a á be kon suku yeepi a mi?" Ma di a be kon a i kaba, i taki i ná abi. Ná taki ala sama di kon wisiwasi, ye, da i mu, ma son leisi a e bisi, alwasi, a betee i abi wisiwasi libiwan, da i abi bun dedewan. Alo, alwasi a sama fi i wisiwasi, da a de a libi. Da a bun, de bunbun, da a dede. Meke u á piki moni moo fu beli dede. Meke u piki moni fu u deesi. Daarom, u enke busikondee sama, fu na i mma fi i anga i dda, u go opo wan fonds. U opo wan fonds. Busikondee sama ná e wani opo fonds. Di mi opo fonds, mi opo dede fonds, mi o dede. A dede fu de fu kii yu, yu o dede. Ná a fonds di yu o go opo o kii yu. A fonds na te i dede, fi yu á fika problem gi sama a baka. Fi yu á fika problem gi den pikin fi yu a baka. A dati na a fonds. Ma ná a fonds o kii yu. Ma no, oh no, a problem, no, no, di mi o go opo a fonds mi o dede. Nee. Den sani dati, u mu kon pak de aan. U mu kon luku fa a de. I si, meke te u e libi, u yeepi useefi. Meke te u e libi, u abi pina-ati anga a taawan, abi sali-ati anga a taawan. Fu na i baala, efu na i sisa. Mi be taki kaa, i abi omen sowtu kee kee. Te wan sama fi i dede, i e kee, i á man beli en. Ma i e kee fu di i lasi en. I e kee fu di i nái si en moo. Sowtu kee i o kee di a famii fi i o dede? Sowtu kee i o kee di i baala o dede? Sowtu kee i o kee di i mma o dede ofu i dda? I o kee fii kee, i o kee lobi kee, ofu i o kee taki i á be e libi bun anga den? I o kee taki di a be kon akisi a sani, i á be gi en? I o kee taki di a be abi fanowdu, i á be de ape gi en? Ofu i o kee taki i ná a moni fu beli en? A de a yu. Sowtu kee i wani kee? Di a be miti mi, mi be sabi sowtu kee mi be kee. Di a be miti mi. Ma di a o miti yu. Bika ala sama o go wan dei namo. U á o toon siton ya. Sowtu kee i o kee? A de a yu. Arkiman, te i o go bai wan doti, mi e taki en namo. Da somen sama, i e go a GLIS, da GLIS o soi en, MI-GLIS fu te juridisch, a MI-GLIS i e kai en. A de a Jagernath Lachmonstraat. Da i o go, da i o luku, da den o soi wan rapport taki a goon ya vrij. Of sama abi a doti. Da i o go bai. Arkiman, ma dati ná ala. Somen sama no sabi, ma i abi wan, mi o booko en makkelijk. Ala gron abi wan geschiedenis. Ala gron abi wan geschiedenis. A GLIS-rapport di i e si di i e go bai de, na wan pikinso nomo a gi, na a eindresultaat a gi taki disi, disi. Ma te i abi a geschiedenis fu a gron, a kai mi e kai en gi u so makkelijk, na so ene i abi wan juridisch term. Da i e luku taki fa na fa a goon de, sama ana a go, pe a komoto, fa a waka, fa disi. Juridisch, te u e feti wan goon, te u e feti goon toli gi sama, te mi e feti go, kon taki a sani mu go a kuutu. Da na a pisi, dus fu GLIS de wan di i e go teke, den mi abi nodig. Wi enke afukati, u abi e go suku a geschiedenis fu a goon. En na dati moo belangrijk. Te i abi a geschiedenis, da i e si fa a goon waka, da i e taki, o, a goon ya, na wan sama gi wan sama en, na wan schenking. I si? Dus da i sabi precies, da i abi moo inzicht. Da efu na wan feti i o feti, da i sabi fa i e feti, da i sa feti en moo bun. Dus te fosi i bai wan doti, meke sama luku gi i. Omdat die notaris ya seefi, mi abi zaak nownow di gaan verkavelbureau bai via notaris, toku a go fout. Bai via notaris, toku a go fout. En a vierde zaak tegen a sem bedrijf de, wan gaan bigi verzekeringsbedrijf a kondee ya. Tu fu den zaak u wini kaba, u abi ete dii. Di a verzekeringsmaatschappij de yuu moni gi sama go bai doti, ma a sama no fende a doti. Ma a moni di a verzekeringsmaatschappij leni a sama de, a sama de losi ala a moni baka plus a rente. Ma a no man fende a doti fi en. Dus, doti sani na wan moeilijk sani. I mu luku en bun. I mu luku en bun fosi i sabi fa i e paki en aan. Den sani ya, a belangrijk fu mi tyai kon gi i, fi i sabi. Dati i abi en fanowdu. Arkiman, fa u de ya, te wan sama fu u de a nowtu, da yu o teke en, yu o tyai en go taki, yu o tyai en go suku yeepi. Alwasi na i sama ofu sama di i sabi. Ma arkiman, yu enke libisama, ná ala sama di tyai kon teke i fu tyai go taki i mu yeepi, tyai en go yeepi fanowdu a buiten de stad da i go. Arkiman, son sama i abi en kunu a ini en osu. En efu a sani de taki na ala teiti na yu e tyai sama go suku yeepi. O kon, mi sabi wan sama, mi o tyai go. Yu o kisi mama problem wan. Efu i baka á taanga, ne na ala teiti na yu e sabi sani, peesi e tyai sama go fu go suku yeepi. I mu luku bun. Want efu a sama wan a ogii de wani nyan mi e nyan, ne yu e go tapu en pasi, a yu a o daai kon. Son leisi yu e go, i yuu á doo, a hii wagi daai tapu efu a boto daai tapu, i kon lasi i libi, ma i yuu á be doo. Son sama e taki, a fu te i yuu doo. Ma goontapu sani ya sa foombu yu tu. Gadu seefi taki taki i kan dede fosi i yuu doo. A i mu sabi fa yu o tyai. Ma ala sani, ala problem, efu na fu wan famii problem, ala, a i e teke fesi. O, kon mi tyai go. A i e teke fesi, a i na takiman. A i e go, a i sabi den bonuman fu tyai sama go. Tyai, mi tyai go wasi. A doo, a yu nai. Ná teke ede tumisi. Ná teke ede tumisi. Meke den taawan go tu. Ma ná ala teiti na yu. Ala teiti na yu. Ho, i daai so ala dei i de a kombe. Ala dede i de ya. Efu i na seekaman, da mi á taki. Ma efu i ná seekaman, ala dede i mu de. Den o si i tu, den o kai i taki o i wani kon. Meke wan dei komoto, wan dede komoto da yu á go. Sende i moni go, ma ná ala i mu de. Ná ala i mu de. Sabi fa yu luku sani. Nee, meke dati pasa i tu. Meke wan sei pasa i tu. Daarom meke fa i de ya, i mu e teke sani e luku. Efu na wan peesi yu o go, wan sama o kandi wan sani gi i fi i diingi, i mu luku efu a kandi gi i anga baka ana. I mu luku fu a no kandi gi i anga baka ana. A te den e towe wataa, a yooka den e gi sani anga baka ana, a e kandi anga baka ana. I mu luku. Dati wani taki, efu i holi a bataa, da meestal yu e kanti en kon a fesi, a te yu e diingi sani. Ma te den e towe wataa gi yooka, anga baka ana. A bataa ede a ede, ma yu e daai anga i baka ana towe. Son leisi na wisi den e wisi yu. Ma a sama e tyai i kon in contact anga den dedewan. Anga a diingi di a e gi i. A e towe en, a e kanti en gi i anga baka ana. Da te yu á sabi, da i teke da i diingi. Luku te wan sama o kanti wan sani gi i. En noiti fa u de ya, wan sama mu poti wan sani na a tafaa tapu, kpan, a gaasi, da a kanti en gi i kunkunkun, nei. Meke a holi en ne en ana, te a kaba kanti en gi i, da gi en ofu a poti en na a tafaa tapu. Ma fu a poti en da ai kandi kon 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 gi i, no. Holi en enke a holi a gaasi. Efu na iseefi o kandi, da i kandi. I holi a gaasi, da i kandi, da i diingi. Ná meke den gi i anga baka ana. Efu a sama e kanti en, luku, a koo sama den e towe sani gi anga baka ana. En yu fa i de ya, ne i go wan peesi ne yu e diingi. Diingi i gaasi leigi da i gwe. Ma noiti i diingi, fika i gaasi da i opo go pisi, te i kon baka da i diingi en baka. Ná den sama di de a tafaa de wawan. A ná afu. Ná den wawan. Ma i gwe, i gwe, kande sani denki taki ya e diingi en moo. Ofu wan sani be taki, oke, ya gwe, mi o puu en gi en. Diingi i gaasi leigi, te i kon, efu i e diingi doo, da i kanti taawan. Ma noiti fika i gaasi afu taki te i kon baka da i diingi en baka. Noiti. Noiti. Ala den sani dati na sani di i mu sabi. Na sani di i mu sabi. Daarom meke fa i de ya, i enke libisama, ne i go wan peesi, ne i be sabi taki a sama di á de moo, a be dede. Ne i si wan sama enke en, ne yu anga en e kai, ne i si ai waka e gwe. Yu á mu go waka ne en baka e bali en. Alikiman, yu á mu go waka ne en baka e bali en. Hei, hei. Yu anga en e kai. I denki taki, i sabi taki a sama de á de moo. Ma wan sama gei en gi i gevaarlijk, kande a semi impi. Luku, da i daai ain. Ma no waka go ne en baka. I si? Fika sani. U e taki sani á de. Ma somen sani de. A daarom meke fa i de ya, den gaansama fu fosi, den á be e kai denseefi a den nen. Na be dda, mma. En baka 6 yuu neti, yu á be e kai a sama nen moo, ma nownow, hei, hei, August of Piet, hei, hei. Fa mi de ya, ne i kai mi a neti, mi á e piki i yee. Omdat ogii no sabi yu. Ogii no sabi yu. Tu sani fi yu a sabi. I nen anga i sumee. Yu nen anga yu sumee. I si? A daarom meke i si yu e wasi uwii, a fu puu i sumee, want ala libisama abi wan sumee. Ala libisama, u abi a bigi, a di a deki a wan. Ala libisama abi wan sumee. Daarom yu enke libisama, noiti i poti wan, a wan kodo parfum nomo yu e poti. I mu abi verschillende parfum e poti. Daarom meke fa i de ya, dagu ná e si a meti, da a kii en. Dagu nanga meti sumee ai wooko. Te yu lusu a dagu, i si a kali futu, so na a sumee fu a meti. Efu a dagu si a meti, dati wani taki a kisi en kaba. Ma nanga a sumee ai wooko. A so a ogii e wooko anga i sumee. Daarom meti, a enigste meti di dagu ná e kii makkelijk na kuyaku. Omdat san a kuyaku e du, te a dagu lon en, ho, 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 da a kuyaku lon tyap, tyap, da a pisi tyip, tyip, tyip. Da te a pisi, da a kuyaku lon go a wan bon, da a teke anga a bon, tarra. Da ai daai anga a bon. Ai daai anga a bon. Da a dagu na a pisi fu a kuyaku, a sumee ai sumee. Da a daai de, urururu. A lon fi en gwe. A so ogii e wooko anga sama, i nen anga i sumee. Mi a ná gaansama, mi a ná duman, ma mi lolo a ini gaanwan. En mi leli, mi be wani teke pikinso leli. Mi á sabi. A leli mi e leli, ete fa mi de ya ná sabi mi sabi. A san sama taigi mi e taki baka. Dus mi ná falek sabiman. Ma son leisi, a te i go wan peesi, yu á mu sabi, da yu e sabi. I mu pee dofu, da yu e yee. I mu pee beendi, da yu e si. I mu pee don, da yu e leli koni. Robi Amain anga en programa Wiki. Gadu gi u en, taa wiki u de ne en baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.